Rethei riang ta kong a thim nge, kal ngaina reng reng a om lo, harsat mangmang. He, Lungsang. Nu painung ka ama khung kophak na kum rem ta thega tung kon si. Kum tim ne ta kai lo, thega tim om ni. Tung bebal karak ti ni. Tung thang thui na, phaya ka khi la om ni. Tung thang thui na khi la om phaya, matu tha number 43, pathum te thega sak ni. Tui ta, tui khu benam kuk se, om ngai ul, kene, kose thega thui na tui tang la thega thon la om ni. Tui ta, maksul tin kose phaya khe la om ni. Tui ya, Panik sak mu esta ne apia kolunga thega tha sang om ni. Kathuya, kui ko hamla angun yo na church pastor, Reverend Lungu lunga, thui na thega kilo om ni. Kathuya, church nubu harunga group song sakna thega kilo om ni. Tui ta Pathian ul thang thian he, tha pik a tui tang om kati, Reverend Mithang Lunga a tui tang, thega lu lo om ni. Ubei seng kata, yuthen thang thian a lan sa kati, thung sui kung ka, yuthen pik a ne a tui tang, thega kos lo om ni. Pathian ul thega kati ni. Nangmi tenga, kapap kan thui, Kai ul a ya ti, kati thang te a katang na, lo dung zan hing na a kuni. Te dung a lai sep na kui la kun po. Duk na lam lo hing na kui la theng zeng. Boipa tenga thangthui na kuni. Kandong so sang kega ko Boipa Pathian, nangin thangthen na om se. Nang Pathian ka, na fen na situ ne he, bung ti ka sang tang ti dung a na snu pai num he. A thang pik dam lo, na dot na na ti. A kum 60 si ding la, hing dung bang na na pe. Bul kam na uman bang la, nang mi ta kai chai dung a, kai la ni le ni. Teka ul te hina, snu te nga teka sep ti. Hina, a pum matak sa ta. Di ba um tang de, a mu sa ta, na ti na te na lo lo. Nai kan hing ki bing na dung a, ka hil dam, ka pik dam mati. Nul tat ul sim ne, tega ha na program he tega to mani. Nang Pathian lo om puyu, pai puyu. Ati ta program bai ta. Di ka mo thok ka kung bai sufi ning sim ne. Na tinga bai ka non pa Pathian. Amen. Kei tabei ya paisam ta matu tha 43 pathum tek tega sak lom ni. Komi asina bulbena van kumai pangula. Asina bulbena. Komi asina bulbena. ‘Kum za om ban ham sa. Kan kum pi om na a. Hita, ipit o benam lo. Ako mai ol, kasi pina, pita om ni. Maha sigla he ako, agmur pa benam lo tiga. Asko benam lo tiga tilo om ni. Atoya, Australia asana benam lo nga tiga tilo om ni. Atoya, rikun benam lo, ahui ko, ko benam lo nga tiga tilo om ni. Maha tiga he ako, Ahui ko lok thei la, thuina ti tang la om ni la se. Em huna hum tuna kapiku. Nung sik ka pap chen, amin pikan sa. O, tenhinga, kimis kom kun koka. Otong na, ho dong he. Kimis kon kun ko bu, kro hal mula. Ata klo kak, kong pi, pui ne, huntai kak ne. Unu sa ne, nu ba nya nang ko. Kro na hal ka so ni tete, kak na khu. Bati ko ni, he ka to, tinum nu he, kak mula, ta ko sak ne he. Nta men ti e. Pek mu so la, ta me ko sak ai nga. Kro so ta. Kemana ma ko bo te. Teman mang la ni lu ko, no ku, ha lu pa ka so ni, ni ta len ne. Ang na ta ku ti. Sen ti, sen ku ti, ko na, ko na ti, beda. Ngai tu ko beda, om de. He ki mix ko ti ko sa, ko mu ho la. Ki thum pu ya tam pu te na ha ko ni ta. Sa khat ni ta ngai su ma. Teri. Emani heka. Patchen ama ta. Ko khan chu ni telam teni. Ngai up nene. Ngai mo sa. Runga thega heka yitongon ta mu ap chuan paruti. Thega heka thek na runga. Si yung am ka sa sama kukose. Thega heka bul pui tumata. Blok he, innan he, kemi phun he, nyan na ka, grupa he. Agong sen sua. Kemi sekolah lo, kecha ko, lu um ke titi ko ni dok chuye. Teri, chu kena tikung ta apa cheni tide. Ya sak ke. Terunga heka, ninu kese, tantu nabul pi dong he. Lu um hek chuta le ko. Teri hek chuta la, pa chama pat. Hip so wa, di kena pe sangai ni tete. Sangai itna tin ni tinga. Era, o tina ku. Nu tu le beda, ko ye bekan sungai ye. Nu Paimuem ka nu sul kong, atui sa, tuyam kangai ta. Nu Paimuem ta, pa sung tun ne, nu mihing lo. 1959 kuma. Asun na om ti, amia kekta, nambat 1 a pa Tekol. Nambat pethia, betu pihung. Nambat 3 a pa Usung. Pathum, tiap lina, teka. Pungin ha om. Nu Paimuem ta, tong oya, kus chok ma. Pa itam ne, tri a, iltui pakhat la. Om ti, asa sa khut ta, nambat 1 a, nu Kai Pai, Austria om. Nu Simir, Austria om ba. Pa Thung Nei, Austria om. Pa Thung Om, Indonesia om. Apangana ka, tung, tibo, Delhi a om. He, dikala, petna kutong na ta. He, ben kuika petna kutong, ko mula, ya, anu khiti kom. Sa tin holung he. Delhi lam ka hika, dikang yak ni ta. Nam tat se. Kulupot ta sung ko, atiti. Tem na ka dikang yak ne. Delhi lam lo, Wanyong ne, ya Aizawl hira lo, Aizawl kadung bol ko, Wanyong ga akum nam lo, setet sengke ne ko yu de. Thim de, nila, ya, i wila psin ko pa, yuti. Iba, Phungmang. Phungmang on sa lang pisa. Phungmang te, apa son de te, kua. Ko ya, sasandong ko. Imu inai la lenga, iphun ke ya, ana tong mu la ya, ko ya. Sering sa la ya. Ima kan saya hama. Lewat sam ham ko puya. Kan ka biu. Tem tam tase. Heka. Ikun ko ka. Ten na rong hese, tengai mahang na rong hese, sepoi ta mi duko goya. Ko ko ya. Pek mi ne ne. Sia tam he, nan ti ne bun pi dong la. Betul isi tiba. Ya, ang un sa pe bak ti ham ngai ta. Nu Paimuem he. Atu anak pi nga. Aku bom sen pe. Kihit, mukhalfak, tasam ne akubum, tatseng, trisa pek, bai. Kok, om, kutleng ka, tongol, pa pi. Pui ku, suku, kakeng, trisa pek, bai ne. Chap stol, putu, bai ne. Hana, kok, akabui, biham, chap stol, sua, sala, kumngak. Kami skul u, kan tung, kan sa, utai pap ke, su ka chen lu. Apu ngai la, ju chen na, iting si, tene de, oi pot cha, bau tu kun. Tuni ta Australia, Midlam lo. Sa na lo ngak thega um se. Ka sek thega thui na thui tang la, thega um la se. Kai Ben Lung a Om Ngai Sil, i ham la yul ka ting swan la ne. Un ya ka thai swan ma. Ya, thai. Kai ta tlung ning ka ming na ne. Te Om Ngai Sil thui ham he. Mu um de, te de kama Ben Lung a, a sung na thai kho la tui sa bet tung sa ka ham la ka ngai van. Lum sik la, mi hama, ku thi ving ku se, Om Ngai ving ku se, ma mi ting khop kum, then mi nga thang then na um se. Seng bala, a pe be a, Om Ngai Sil thui ham ka ngai ta, tawan a ka khu khak, pistol khak, hutu pistol khak bai, seng bala, a pu a pi khak, pai bala, a nu a pa khak, te ti ka kom thang bai bai ko se. Te ka kemis kom khui ka duk hing ka tong na he. Pek na lak a bahang sen. A sen na dong, a sen khui ko se. Nang mi lo. Thin sen na ne, tin hin hila. A san na pe ka thai i mu i nai la. Na ma mi ka. A san hen na hu, na se a tak ti, ten hin hil la nang um pui, nang thu mapui he. Bahang kung ti te Kai Ben Lung a, ka thui ka ngai. Seng bala, na ma mi ka, na patang na bai bai, na sai na hu na bai bai, na kupek na peng na bai bai, te ko se ka mi Ben Lung a, ba kho kam pe thai pa de hata. Nang mi so te pa chen lo, zo te na a len bi pe se te te Kai Ben Lung a tui sak ting sak, sal sal kom ngai. Kai kho lung a betak thui van la e. Kai han nung samil ka ming na. Om Ngai Sil he thui ham a mu lai ka bau ka mi sa ko lung ha. A nu pa khak ka mya ka mna khak ka sa ko. Har sa na ka tong veng. Kat pen kat bang lung a ol ka ne. Tu sa nang ha buti tluk la ha. Kai bin sa ko ka. Ka lungbui putang ti, ka ya mang veng a, nang mi lo. Taksa kha, kha na khuyin ko thai a nang bo mu a nu ka. A pa Pathian ol na nang thlap u. Ka mya ka mna a nu pa khak ti ka kom khak. Lo, ka mi lo lung a dok kan sot de hata. Ti a nang mi lo a tak la. Nang bo man sen no, nang ol pui ta ka mu veng a. Kan om. Tuk la, pastor lung kho se, pastor khak. Ti ka pastor lung a, bai a, a tena khak lung kho. Lung sen nen ne. Lung na a len bik ka ne ol nen, bai na thui thai pa de hata. Lung na nan tung sa ko, ka mi sa ko so a. Lung na nan tung sa ko ha. Mik nu, a teng veng a, kei min sa ko lo Om Ngai Sil ha. Bot pat mu la thui ham ha. Nang mi teng a, nang mi so. A nu ha. A tlo bani, a sa ding, a nu lo. A sa na hen lung nau. A nu lo sa nan lung nau, ve ko veng a, a nu lo. Ka sa na ka sa ding wan ne, no ko, iyo ba, ka sa ding hoi na pa, ka sa ding ka ma ko, ka sa ding ate. Tong la te he ta adu, anu bika bai mun na om. Kei lo bai man. Tan ho hama ka pa ku venga. Tan ho lo anu mu ya mu na anu lo. Anu te. Asi ko ko nom van pa ka pa soi ni. Sa na lo ma ngai bang na ka so thai pe sa ta nu lo sa na so ha. Lung na pat mu la nu lo lung na ol ha te ka ma pat pat mu. Sa ka lung he kan sa da ma de sa ta sa ka lung ol ka na ka lung na ol ka thu yu thai pa de sa ta. Anu kan lung nau, na sa ka lung he kan lung nau. Thui ham ka. Di ka taksa. Ti ka ma kho ka om apa bai na phung. Ka mya khak ka sa ko khak. Anu khak. Lung nat a yak beng a ka ngol pui, ka pai pui khak so ka san la ka um ti ta thui ham la ka nga. Kei mi long ta kan thung kan sa thai ma po tre, Pathian lo nang mi ham la, hai long ben a. Thung kan sa sa ngai ni te te thui ham ka ngai bang ka um. Thui ham ma om de ha ta mai sat mai se bang ka um. Okay. Nen kun tham ka. O, siung ka kaya. Kai lu kang ni. Ba dong wat ko ni. Kami am na ka, em san. Tha pe ka bang, ngai lu. Kang imu. Ba dong wat ko ni. Kami si ko ku ko ha. Ma mi lu bai, ni min kami lu tu ha pa. Ko ding patang ka khang nau. Pathian no kami si ko ku ko ha. Ba le ngai. Ba le ngai te ha. Kai ka ma te nga. Khat pe ti. Ti ka ol ti ni na mi te ngan thu yam ka nga. Ma ko lam ka Rengkun da ka set ti, Rengkun na sang pe nga om la ko. Ia ke tha sam ma ti ti. Pai lam ta tha sam, ti tha sam, ba tha lu sam ma ti nga. Hai bi pa tha kong ti ni sam ni ti. Hai bi pa tha kong ka sam ka ti nga ba le ti ko ni. Kai lu mi tam ni ka sam na ti ko ni. Hai bi pa tha kong ha. Nang i ni nga, Rengkun ka pa ti Rengkun a, si yung a, sa wan te nga ka pung ka ap te nga ta, kai ta ka tho seng ka te. Ol ka pe. Te nga ka ma ka hing te, hing lu te. Boi pa lo, pe seng ka tin hing na bang kung ngai. Te ka sa ka ka yu ka, ka mia ma na ka tu to ka ko. Ti ka da. Hai bi, pa kwa bang lam tam ha ta bu Islam ta. Hai bi, a ka nat, a ka hoi, a ka um ngai. A ka sai tu, a ka sun tu, a ka hoi sek tu. Pathian te nga te. Ka theng bung Muslim ta. I lo. Pathian no, i ka, i se sa ka, a ko le sui bang la. Ning ka eng sa ka, ku tu pastor ka lo, ma mi lo, tun slam ta. Pathian na ma ta i mo ni, ta mu slam ta ka tun si ti te. Te ni a yon sa thui ka ngai. Rong a, he, ka ma na he ko. A ma in khu ko ngai kai ham la pek we nga. Beng patang khang. Te ni kai tai lo ani ham la ki pek. A la ki pek we nga ko ko la te. Te ni ka ma na he ko. Thong pai ti ko ko se. Ama mi lo ba dong ko di. Asa hi tu pung ti te he ta mi u than. Te ong a. Asa hi tu pung dong a. Ba ko mi u than ti. Thong un bai dang ni. A lung si u we. Te ki sinu. Ti tin ko. He lam ti then la. Ksa ko. Ni mi lo, te tu pastor lo then, na kun chin dam ta. Sading sa dan tu wan pa ta. Then dan sa ma thayu, pa then mi dan sa thayu, dan ta. Kan se lu, te yo sa kan ya su na. Thas benam nunga, ngai ul ti ham la, ngai ta. Kei mi Thadun Memorial Baptist Church, Khrista Pakhadak Om, Pa Utam Imphikho he, kaina, ti bang lak thek atong bing a, a thek, bu ti dan mu la, dan ti, nan tho nan pong yu he, ke benga kan um te te, ti ham la ngai. Beng mu la, bi pui ngai, ka rong ka se, ka chen ul ka ne, tha ping na, a tu tang, ka the nan ping sai, sai so ka se, benga kan um, rong a, he, kok khut de nga, chen ul ne, tha ping, ka ping ka, Reverend Panglai, Pastor Reverend Tin Long, khoi so kha si, benga umai na ka khu, te te, ti ham la ngai. Ti ta, nu pai muem he, nidang khai pai, pik na he, tira kati la um ni. Thadun Memorial Baptist Church, Khrista Bulam Bunga, nidang khai pai he, tira pik thai. Thadun Memorial Baptist Church, Nubu, Kharong Hen, nidang khai pai, tira pik thai. Mangkhin School, lungkhaset, nidang khai pai he, tira pik thai. Asita, Imphikho lungkhaset, nidang khai pai he, tira pik thai. Pa Sungpai, Imphikho lamlunga, nidang khai pai, pik thai. Malaysia kong, Nu Khapai, Imphikho lamlunga, nidang khai pai, pik thai. Khapai ta Australia. Australia la kong. Phaya, Australia la ma kong. Nu Sami, Imphikho lungkhaset, nidang khai pai he, tega pik thai. Australia la ma kong Pa Thangming, Imphikho lungkhaset, nidang khai pai he, tega pik thai. Malaysia la ma kong Pa Thangeng, Imphikho lungkhaset, nidang khai pai, tega pik thai. Ma kong Pa Kathu, Imphikho lungkhaset, nidang khai pai, tega pik thai. Pa Vasu, Imphikho lunga, nidang khai pai, pik thai. Nu Raji, Imphikho lamlunga, nidang khai pai, pik thai. Nu Dindin, Imphikho lunga, nidang khai pai, pik thai. Pastor Om Nom, Imphikho lunga, nidang khai pai, pik thai. Pa Buyi, Imphikho lungkhaset, nidang khai pai, pik thai. Reverend Thangneng, Imphikho lungkhaset, nidang khai pai, pik thai. Patu Thangbe imkhuisko Lamlunga, nidam khaipai pek thai. Nu Ditum imkhuisko Lamlunga, nidam khaipai pek thai. Nu Ngahoi imkhuisko lo, nidam khaipai pek thai. Pa Khuma imkhuisko lo, nidam khaipai pek thai. Pa Khamthang imkhuisko lo, nidam khaipai pek thai. Pa Ongping imkhuisko lo, nidam khaipai pek thai. Pa Ukchang imkhuisko lo, nidam khaipai pek thai. Nu Khaikit imkhuisko lo, nidam khaipai pek thai. Pa Vathang imkhuisko lo, nidam khaipai pek thai. Nu Khai Lu, Lungkase, nidam khaipai pek thai. Pa Kumkang imkhuisko lo, nidam khaipai pek thai. Pa Kumong imkhuisko lo, nidam khaipai pek thai. Nu Lunglun imkhuisko lo, nidam khaipai pek thai. Nu Paknai imkhuisko lo, nidam khaipai pek thai. Nidam khaipai a pek thang he, thang 30, ko thei ka lula o. Theta, imkhuisko hamla. Theta, pek hamla. Theta, Nu Esther ne, a pia lung a. Theta, Pathen kona, theta, nu na disi. Leia liang chane. Tangchok lei lei sanri, binbir pardo anzo, iyan ziami antil e. Ani le chan thak chun, an luat khau shim lo e, oi pa i chan ser tia chu. Hi vei ni mong zong, chinak chan a tin chun, a zam tak khau kan um lo. Kan tu zang du lo zong a, ni khat chu kan thi ti la. Kan sian le sian lo zong a, chinak chan chu kan phan la. Mirum zong an luat lo, mithi zong an lo, ani le chan a tin chun. Kum sawm sari mo, kum sawm riat chung te lo, kan khual tlon nak ram bulei. Inn tha le mo lo tha, thil tha kan ngei kan ti, sisih chan sau hmang lo in. Mi cheu chinak than mual, liam tak mi an um, mi cheu sung le tlak an tong. Mi cheu na chu poi le, uktu dir mun sanga, chikhat chu an phan na in. Mi cheu chu an thi tak, mi cheu a tang an tum, tu tlin lo nak ram bulei. Kan tu zang du lo zong a, ni khat chu kan thi ti la. Kan sian le sian lo zong a, chinak chan chu kan phan la. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai, ani le chan a tin chun. Kum sawm sari mo, kum sawm riat chung te lo, kan khual tlon nak ram bulei. Chasel cha e bulei, ram kan len liau a hin, sot nak le mo fa nak ni. Inn chung khar kip fu in, a kan pan di to ne, mi cheu chung na kan liau. Nihin na e nu le, va lung khat in kan le, thai zi nga thi mi kan tang. Nihin nu le nau thai zi nga thi nak, chen nak ram le ma si. Kan tu zang du lo zong a, ni khat chu kan thi ti la. Kan sian le sian lo zong a, chen nak zang. Mirum dang an da dau, mi kin dau, mi dau, ai, ai, mi dau, dau, ai. Kum sawm sari mo, kum sawm riat chungte lo, kan khol tawna ram lo lei. Chin dia bang a ral ring te nong nu, ani le chan tin hana. Nei in tin a lon chia le tin chia tin, belai chan hang usi. Mifil le damia bang a rat han le beng ngai, na kin nan kha kha na chung. China champin nung na, charau chin cha mi nung, wan na chipan usi. Kan du zong du lo zong a, ni khat chu kan thi ti la. Kan sian le sian lo zong a, chenna khan chu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai, ani le chan a tin chu. Kum sawm sari le mo, kum sawm riat chungte lo, kan khol tawna ram. Theta, i pui kho, len lam ka ngani o na, pui pui, tang thui na hamla, Reverend Bumluk, tu la kuli la si. Boipa te nga, Father Mission. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian. Thanduk thanhing boi boi ka Pathian na om te. Hina in khui kho kring ming patang khang hing an tong. In khui kho ka Pathian la kin hin na om dong a, lum a chik an ming thang then na om se. He na chanu paimuem he, nu bung khui lam lo, chun pek lam lo, son buk bek in sung hi le he. A sai ham koi, a bi ham koi, a pong a tho ham koi, in khui sak ham koi boi boi ke. Boipa, ka tho a nang lo na chun suk ti. He phai nin sim lam panga ta. O, diklai ka a hing he na bot suk ti. Van dung zan hing khui ya kun sak ham na na kam hla dong a, Boipa, hing he na om. Zoa Pathian, a che ta, a va, a cha na boi boi a tha a yoi la kong kha. A mia mana kha, sko pa hing kha lung he, tha dam la, pek dam la om, diklai ka ning na lung a. Tade Boipa nang Pathian ka duk khan chung ning te he. Pik ka yak ming a dong a, he na ka ko thei ti ka ngai mang mai us ko. Te khui lam lo Boipa ngai ut nak thu pa sang ban la om mu la, ngai ut na ne ka thok ka a che ta a va a cha ko. Nang lo na hut ni ka thok na hut dong e. Ta la mai u. He ta Boipa nu khum ke, he im lo ne phi kha na hin ya opat pek na program he. He to lung a nan sai sak ti. Na te nga cha le ka um. Boipa ka tho na te nga tha kan sam ta. A che ta a va a thin ko lung bui a hek ti. Mik pitui a sak na ne, ngai mang khu bing la om na boi boi. Nang Pathian lo ham ming pa lam ta, nama ol na thlap hal lam ta. He ka yu lan chi tak ko, hung tun na tu tang ve nga, ka thok ko hung hoi ba ning te te, ngai ut na tu ne. Thin ko lung bui a khe ma hal na thai ham la, nang Pathian lo ka tho ga bi ham bi. Boipa chi ta Australia ben la kom, Malay la kom, a cha nap kha phit ka, mik tui tlak na ne, ngai mang kha bing na boi boi ko. A tu a ta a pha bing a ta, ka tha mik pitui ta hu lo vi ti. Nama Pathian ben tu a na da, tha hul na ti. He nu la si tak mai ko, Pathian lo om pui pu pa te te, ka tha a yak ming na thai ham la, Boipa a tha la kom. He a cha nap kha khik so a, nang lo bi ham bi, he mat pia ko, ma hui ko, he a mana, niap na bai bai ka, a hi me dong a ko, Boipa, nang Pathian si mui tha lo, bi bi lam ta, nama Pathian dong tua, ka tha ka tha lo ti, nama dungah Bawipa ka tha a pangtung na thai ham la, a ci tak ko pakhing baih baih ka a hing dungah nang la kong khan bal. Teni na he, Rengkun a, a mia ham bik la kom. Bawipa, o, pa te kon, pa tu kui hung. Heya kom pa masung kom kui ko. He na sunu ka, Bawipa, nu bung khui lam hai thang kha. Pakhat phit sua, nang Pathian lo kong khan. A tong na thayu baih baih, a ko thi na baih baih. Bawipa, nang Pathian nang hu a masak lam ta, nama dungah te te pholing na thai te, nama ka lungvat na te te ning na thai ham la, he ci ta a mia khat baih baih ka, im khui kho ka sak na dungah, nang la bi ham bi. Dungzan na thing a pa, te bung ma lo pui la, ne na ki sunu tin ho he, Bawipa mnu ka, bik ol thang dung he. Nena Bawipa, lungpung lampi a lo dungah, a tu meveng lam phai te, kei mi lo ka ming thai po. Teni, halo na lungpung lampi sot veng he, kho tan tui si lung nal pi pak a lo ne he. Sekel chit a lo veng a, o lungpung lampi a, a ko bot na lo, a mik pi tui lo, khap a Bawipa, o teni na khuk da mai sko. Nang Pathian a katang na chanu la om ban bang la. Nang Pathian lo, han tha bang hal lam ta, lungpung lampi, sekel han si na dungah, Bawipa halo na lungpung lampi bawi bawi a. Nang Pathian lo, hang om pui, hang pai pui, lungpui a mo lam ta, Bawipa tu a, he men a, khui men a, pok e, kemi ko pade, te pok men a then sa la, a mnu ka, mui he ko, pu thai na ham la, nang Pathian lo, ko na khan bet ni te katang na dungah, na ming thang then na om se. Bawipa, nang Pathian ting a ni, he a sanu ka hing na baih baih he ka ngam bal. Dungzan na hing Pathian Bawipa. Teni na ko ti se, heya lungnak tung sak ti. O, nil dam pai pai a kapi. Na cha na na pakhat khip so ko, nang la so te nam pe. Lungnak tung sak, hui tai, mia mana ta ka pik sa ne, tha sam ne ne, a ka bo ma ka se. Bawipa pakhat khip so, o, teni na, kuin ko thai. O, Bawipa, teni na, tha ne nama ke bok ti, ko the ka ming tak ngol pui kha, ong cha ta tong pa, pakhat khip so ko, he ka tu a tang a pek na ne, Bawipa Pathian, o, teni ngol pui pai pui na baih baih he, a mi pakhat khip ham lam ko, sa ding na la, ong ngai na la, zo then na la, ka thang a nang lo, na chang sa ngai bet ni ti ko, katang na dungah, na teng a um chil kan thui. Bawipa, he ka program, ni nol thang ken, ke ya ham koi baih baih he, ni na, a ci tak, a va a sa ka, thingku lungbui dungah, Bawipa ko the ngai the khem han na la, a chang mung mu la, nama Pathian ka lungvat na, te mu na koi la, nang lo han chang sak, teni ka program a katang pun baih baih, than mo la ka thak a ham koi ne, o, tu a sanu hal veng a, pong tho ham koi baih baih hi ka program so a, Bawipa, kei mi ta ti thai na, sai thai na, khu mani, te dungah nang sai thai kung Pathian tu lo, he program na nung na tem bal veti, nama chimoi tha ching lo, na mot bal bet ni te he, ngai na len ka khu, a kula ham koi tu tang baih baih ko, nama ko dungah kan teng, ding lam lo thok ka, Jisu ming teng thang cham pa Pathian. Amen. Ki khu ka nguniau na, Bawipa ti nga thang tui na ka khu. Chas pastor Reverend Mu, sua sa sa la, umai na khu. Thita, mami ka thingku. Thita, chas ka nubu, khaglong na. Chen ku na, thita, thita, khu di la si. Lawm na ngai ti, na salpa Abraham an ol kamsak sak pang la, na ren kut an mawt ti lei sak te. Teti ang la, teti ang la, dutna an hel khui, ka Bawipa long a thlong. Ka thang kli te a Bawi lem sui ngun an na, kai sa mang la, kai ham la Bawi Jisu Krist te pe, puite na kaksak ti, lan long pui ang na sel sa, ko thu na yin a hai thai an. A bai na ko pon ro no, ka ton ba ti thui na, ko deng ti ka ko om. Mami ka ko lung bui, ni mong na. Action sa thai ta, Pathen ol, ka dun lung ni. Ta thai lo. Luma, kita, Pathen ol ne. Mami ka ko lung bui, sa thi. Hamla, Pathen ol thang the. Thi phong hamla. Kore, ko ki na thi a thi lo. Tuta masen ko, lu ko. Ama Bawipa Jisu Krist lung a, mami hamla, a ul, a chita ko, kai lung a, am hai ram lo, kati kati, kei ba, ya hamla, lung a. Ti a ka ol sang then, ka sui ai ti veng a, ka lung bui khui a, pu ne, hello. Ka lung lai ka, ka mun ka mol ka, a seng ne he, ka lung bui khui sak hello. Ka lung lai ka, ka seng ne boei ni, Pathen ting ka ta, Pathen ta. Ana la, ka sui mai salam ta, Pathen ting ka kun mai la, ka kun bui ni, ti na, hi ka mun he ka pai. Ka lung a, hina, tita talent, tita ni lung a ba lei mu tita. A len pali program ti ba lei mu tita. Ko lung a tita kong he tu sa la tui. Nga di su ti do a chin yo bi ti. Ka mo ta tita na a tu a tang ka pha tala a tui ul he. Ka tu ka so ri ba lei mu thai tita. Ama kri kon ta sulam ta bali ta ka ul he ka thu ve nga. Te ka ul lung te ke thum la. Ale. Apa khan na bali am sa le na ti ta ti. Ti na te ta ti. Nang ni kai lung a. Hu ki ta ti. Ta pe na hu. Phung ti. Nung ki te, lingang ko puk thap ti hal le vai. Tlam te. Ale. Ti nam man, nam ne, nam phung ki te. Vong ti, pung nam long hal ti. Nga hal te, ka tlam te ni. A om te te, a khan na, a le na lom. Ama ka, rik ol ka sulam ka tlam mo le e nga. Pena, pena, ti ta. Nang ne kai lung a, ka kan sa ka ni na. Ka kan sa ka ni na, tlam te, peng kin ni ma. Ti. Na tham te peng hi le pai ti. Ani o te te na tui sa pe na tui ti ti ri so ne. He du lai sa na ko pa ra thai la zu te na pe se. Pathen ol, tui ku ya, kana khu thai. Ren, in thang suwa, fan, mana khu. Theta, matu thana bab, yeli sabuk pali te, oi, ya, pai ti sakni. Te bon, sakpe ta, kum thui kum kai then, pi mina tu tang te, te ka. Bui sakni. Tum chu Pathen pakhat la ka om. Diklai thlanghing sal sala lungwan ah ting ti dong a. Khudun sapa nai mung la bikung pa Pathen ka lungna. Thlanghing lung a param pang thai am la, thlanghing thulna lai ba Calvary cross a. A thi sa ne a sa seng a. Thuk a phing dong a thi chik la ka om Jesu Khrih ka khenna. Ngai mung kung chang kui kung a chim mui sa om kui ne ta. Ten hina hen nu pin mum lung a si ta a ba sa bui bui ne. A su ko beng ne a mi a mana bui bui ne. Ten hina hen nu kung pu ma nu pin mum ne ta la a ma Pathen ku bok ma. Inna Pathen ta tungdaki. Hina diklai pum taksa ta pum taksa la mel de. Mui tha ta ama Pathian tenga ten hina boi ngap seng. Terung a ten hina kho. Te Pathian ko ka khan na dong a he ten hu nang kho then sa la nanu ka amui he mu thai si ti ti. Program sui he Pathian lo si ka na ti ti. A then sa la la na pok thai. Pathian ol lo na thin ko lung bui a mun na lo seng ti. Pathian ten na tang na seng dong a, te Pathian ka om pui pai pui ni ten na thin ko lung bui a. Chimui kha la bi be be ti. Tin hin ang hung khap de. Hai be na kek theu ka pum na tu tang om ni ti tang ai up na tu ne. Kek theu ka Pathian teng a san sam ti pum te ham om. Tarong a, hei a Bible dong a ba le thui ti ta. Pathian hai a, thang sing khot ka. Pathian a ka tang na khot ka, a dik ne he, sal sal la ku ting. Ni na nu ko se. Pathian tang na ne, nina boipa khang dong a ding dong he, sal sal la. A hin na ting. Ma mi tu he ni am hai bena he ka nu a se nam huna ka theng si ham kui ve nga. Diklai hing khui ve nga. Pathian khi na, Pathian lung na, Pathian teng a chung mu na rik thei ka. Khu sa si, diklai kan sai, diklai le na mel ni, a tite, hin a sep ni ni. Tere ka mui tha te ta kai lo kan pek dong a, ka ma lo ka thet ka khem, na nu ka mui tha te Pathian lo khem. Van a im ka sak peti, nang mi kan lo ni, a tene te, ten hin a Pathian lo sep sep ti. Van im a dungzan om ham la, hing ma nu ha lo lo om, tete, ka the ka yang ming si, te a o thong dong a ta, ba le thui ti ta. A mi khat boi boi te kai ka thang lam ne om seng. Kai kho a mi ka Pathian la ka om. Mik phitui boi boi te boi ku hi pa pon ni. Khung kha na om vel po. Ngai mhang kho bing na om vel po. Dungzan om then na mhun ni. Kai lo ka khem seng a tete. Ne na ngai up ne ne ka the tu a. Hai lam khong kan hing na boi boi dong he ama Pathian ta kong a sa la ko kan kut yen hing na thai tu ham he. Ol pui lang hing he wai pa teng a bu si ka te thui ka ngai sa sam he. Hallelujah, lungvat kung dungzan a kihing. Imkui ko sap hing ve, nuichal ko sap om the. Remthai la kai ra no, pai lum om the dang ki. Tu an kum long kum ti. Rai ang kium tlai, mui ni ang ching bang. Tong ham ra o pa ni, i lai ko sap na he. Kan ngai tang ki cha, o kan ngai tang ki thlang. Chup chup nui rui la, na ko do mi khai then. Kan mik thla ma om khu, kan hil thai ra no ne. Tong ka phun ai o, imkui ko sap hin tu. Dek dam, sha dam, khum dam, ngai siu te o la. Wai wai na khum tang lang, mel ham na pe lai no. Tui chin kong va pa hong. Ai dak tim hi long kan dan tlal. Me hun na pa pan. Sa kui ko ben la nu. Kan ngai tang ki cha, o kan ngai tang ki thlang. Chup chup nui rui la, na ko do mi khai then. Ka mik thla ma om khu, kan hil thai ra no ne. Tong ka phun ai o, imkui ko sap hin tu. Na ko sap na ko ra, an na thang thui na tla.